खिलाएगा ना, तो पकड़ लेगा। अंदर अंदर। यहाँ से पकड़ेगा, खुद ही आएगा वो खाने के लिए। नहीं, नहीं आएगा। छोड़ दे। नहीं आएगा। नहीं आता है। आप लोग ये वाला खिलाओ, दे देगा आप ना? लोग खिलाओ। दे दे। तो हम लोग 50 का देता है, जब अरे, यहाँ से देगा ना, वो खाएगा यहाँ पे आके। पहले खाना चाहिए ना, कैसे लेगा तुम? पहले तो खा रहा है नीचे का सब। तो हाँ? अभी खा रही है, तो अभी दूंगी तो कैसे आएगी? यार, देगा तब आएगा। नहीं आएगा। Uring. Gaj hadonne, uringune. Sar na dade ne de ate. फ्री है, फ्री ये वाला। बुलाएगा, वो खाएगा। ऐसे में आएगा, बोल रहा है, ऐसे में खाएगा। खाएगा तब ना आएगा। दे देगा ना। खत्म। कितना है यहाँ पे? 500। 500। Uyo bo, uyo ya, goda ando, goda bere bere agon. Iyon to hai, kon? Bera donne aro undi ya, goda. Elaga. ये वाला दे देगा 50 का, इधर में खिलाने के लिए 50 का। ये हमके ना लिया गया। वो वीडियो कॉलिंग बात होता ना। नहीं है। हिरन है, हिरन। Ei, so bo, ei, so. Uring so. Igun ek jat uringun. Ayo, ara, ando. Pichol jat ode igun. Igun birat birat. Ei hatte ei. Hatte, hatte. Ata sigun ni jani o. Ayo. Sani o, sigun. Amra gulo hatte o. Ei lamba lamba sing. हाँ, खाना खाना सब खाए गए। हाँ, सब खाना खाए गए। লম্বা লম্বা শিংগুলো। आज का तो ये बात होता है यार। Yo, hutur hutur sing yo, puro iyete. Ipre ara. Na, na, na. अभियान में पढ़े गए ना, हाँ? अभियान में पढ़े गए ना, हाँ? दिन में पढ़े गए ना, कि जाना है? ठीक है, अभियान में। Kadam na. Lebong ane ni? Hindi. Na, Hindi baje ar. अरे, बस यही शुरुआत करें और कहाँ और नहीं जो होगा, छोटा होता जाता है। और छोटा और बड़ा जब शुरू होगा, ये मार देता है। क्या करे करती। क्या करे पार्टी?